warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Segenap puja, puji dan syukur kita sanjungkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga Allah limpahkan keharibaan junjungan kita Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta kepada para keluarga, para sahabat dan pengikutnya. Amin Allahumma amin. Ikelah jam 12 kurang seperapat. Jadi aku tak panjang-panjang, insyaallah jam 2 selesai. Bapak Ibu, Nabi Ibrahim itu disebut bapak segala nabi. Karena dari 25 nabi yang dalam Al-Quran itu, itu 19 Nabi Ibrahim dengan anak cucunya. Yang bukan dari dia cuman Nabi Adam, Nabi Nuh, Hud, Idris, Saleh, Lut. Selain itu, Nabi Ibrahim sampai ke Nabi Muhammad jumlahnye 19. Itu anak cucung Nabi Ibrahim, anak cucung cicit Nabi Ibrahim. Galak tak ade kamu nurut Nabi Ibrahim? Bapak-bapak galak nurut Nabi Ibrahim? Ibu-ibu galak tak ade punye laki model Nabi Ibrahim? Bini ni empat. Ne, awak galak tadi. Tapacak burung. Bini yang pertamo namoni Siti Sarah. Betine yang paling belagak Siti Hawa. Yang nomor 2 Siti Sarah. Kalu 100, Siti Hawa tu 50 pengaji Siti Hawa bae. Siti Sarah ni pengaji 25. Yang 25 tu ialah bebagi kamu-kamu ike ni. Itulah cak itu kan. Cuman guk bak itu, uji Allah, bak manipun pecak betine itu di dunia ike, kalu dia kak gi masuk surga, dia lebih bagus daripada bidadari di surga itu. Jadi ape pun pecak ni, nak itam, nak putih, nak bekuring, nak mancung, nak cepek, nak pendek, segale macam, kapan masuk surga, belagak dari bidadari. Jadi, Pak, ape pun pecak bini bak kari, maklumlah tue. Dulu lesung pipit di pipi keri, bak ike segalo bucu lah lesung pipit, kan. Tahankan bae. Yang penting samo-samo masuk surga, kapan kak gi masuk surga, bini kite belagak dari bidadari. Jadi, yang apo yang ade ketahankan, pacak-pacak ngengon ni kak gi mati sorang itu. Awak kepengen anak, dikabarkan oleh malaikat dapat anak, susah pule. Qala rabbi anna yakunu li ghulamu wa imraati aqira wa qad balagtul minal kibari itiya. Benar bae, ya Allah, ade nian apo aku nak dapat anak, biniku ke la tue. Biniku ike aqiran, mim nun di atas man, dal lam dapan dol, mandual. Bini ike mandul, die ike tadi la tue. Taulah kamu kapan la tue, Kak Sawi, lamun mesin tue ike banyak makan minyak, rewel, mudah rusak, tak mudah pule ngidupke ni. Sorong-sorongan. Nih, rasoku jelah. Ngasap pule. Aku ike la tue. Tapi Allah berkehendak dapat anak. Ike patokan bagi yang tue-tue, jangan putus asa. Kalu Allah berkehendak, masih pacak boleh anak kite yang tue ike. Goyorkan bae. Ye, umake nak mude. Ai, milestone galak mancing-mancing ike. Habislah LPG 3 kilo kan. Bini yang mude nomor 2 Siti Hajar itu oleh anak Ismail, uji Sarah, jauhkan binimu itu. Disuruh nyau, dang ladas anak kupik ke, ngasuh anak, kapan balik, no, mane ngatekan anu, anak tadi. Ngapo? Cerumbu. Sarah tadi cemburu. Kapan ngomong, bawa jauh-jauh. Dibawa dari Palestina ke Mekah 1500 kilometer. Waktu saat itu lum ade kendaraan selain onto. Onto 40 hari pegi, 40 hari balik. Mak mani nak ngeruani? Perase saro, Nabi Ibrahim tak ada keruanan. Oleh Allah dinjuk kendaraan cepat yang namuni burok yang dipakai oleh Nabi Muhammad waktu Isra Mi'raj. Ya, kau sekejap ces lah datang. Saro tak tahu mun orang lah bekeruanan, ngeruani umur lebak jauh. "Wa innakum tad'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum," kamu dipanggil hari kiamat kagi dengan disebut namumu dan namu bapakmu. Jadi nak bagus namu tu, nengar ni lemak. Muslih bin Haji Ahmad Qori. Ah, lemak nengar ni tu kan ye. Muhammad bin Abdullah, misalnye tu kan ye. Ya, lemak. Lamun anak namu ni siapo? Tuat bin Lutut. Dak lemak. Punggung bin Pantat. Ya, ji malaikat cak katik pilihan namu yang lain. Usim ike macam-macam namu silakan bae, nak dari bahasa Arab, nak dari bahasa Indonesia. Ade yang punye anak tujuh, namu ni Al-Quran gale, yang tue Alhamdulillahirabbil alamin. Nomor due Ar-Rahmanir Rahim. Nomor tige Malik Yaumiddin. Nomor empat Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nomor lima Ihdinas siratal mustaqim. Nomor enam siratal ladzina an'amta alaihim. Nomor tujuh ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sangke ni habis batas itu. Rupanya oleh sekok lagi. Dang bagus dinamui Amin. Lemak dia ngumpulkan anak, tak dia nak manggil sekok-sekok. "Eh, kumpul Al-Fatihah, kumpul Al-Fatihah." Kumpul lah itu, kapan manggil Al-Fatihah, kumpul gale. Sanak kami itu karena dia kontraktor, baik dengan Cina Kak Sawi ya. Jadi namu anak dia njuk namu cak mirip Cina. Siapo namu anakmu nak ngetop namu Cina? Siapo namu ni? Cangcut Bau. Dia minta perlindungan agar anaknya itu jangan digoda setan. Setan tu dua macam, baik setan asli maupun setan manusia. Pak, Bu, kita ke tak aman oleh setan ni gelah. Umbang tak katik setan hidup kita kan aman. Yang ngerusak kita ke godaan setan ni ke. Lamun setan dari jenis jin itu cuman bujuk ngolok bae. Setan manusia ke ngelajukan nian. Setan dari jenis jin cuman ngolok, "Laju lah oh, kau tu bejudi, tak ape-ape." Ah, kalau setan jenis manusia tak ada, ngajak nian pi bejudi je ni kena. Yo setan ni ke bahaya. Karena itulah kita ke mulai dari begaul laki bini, doa kita minta berlindung kepada setan. Hafal kalu doa tu kan, kok yang tua ke masih hafal barangkali, cuman tak dipacak meraktek ni bae lagi. Mu yang muda jangan tak berdoa. Karena itu memang titipan sunnatullah. Kalu kamu mulai bergaul laki bini, berdoa dulu. اللهم لك صمت وبك آمنت. Bukan salah apa tu? Itu yang apa, doa apa itu? Oh, untuk berbuka. Iya, kena dibuka juga kalau. Apa ya, Dik, ngatakan? Apalagi mau malam Jumat kita berdoa dulu, kau tu aminkan bae. Iya, ji yang jantan tu. Iya, Kak. Allahumma inna, Allahumma jannibna syaitana wa jannibis syaitana ma razaqtana. Baca tasbih 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali, Fatihah 33 kali, Ayatul Kursi 33 kali, Yasin tiga kali, Tabarok tiga kali. Santuk subuh jadilah berhenti. Taperengai taroklah. Kodak la ngawan. Laki keluar rumah doakan, "Ya Allah, kuatkanlah iman lakiku, ya Allah." Maaf, maaf, Bu, ya. Jujur bae, jawab di hati bae. Kamu galakkah berdoakan laki lu kuat iman? Ah, jarang. Kapan doakan, sehatkanlah. Doakan ye lu jangan tergoda. Padahal doakan yang pertama tu, "Kuatkanlah iman lakiku, ya Allah." Ngapo? Lamun kuat iman, tak ada tergoda. Itu kunci ni tu. Apalagi lamun laki kamu nakal, laki keras hati, galak nangani, doakan, "Ya Allah, tolonglah ya Allah, lakiku ke keras hati ya Allah, tolong lembutkan ya Allah, sehingga lembutkan ya Allah." Insya Allah 3 bulan nompak nang lembut ni ade. Lembutkan hati ni maksud itu. Di Indonesia, 37 koma, 37% lebih itu bayi lahir dalam keadaan stunting. Awak ni tak segar, tak bugar, awak ni lambat tumbuh. Bu, oh, Bu, salah satu ni akibat apo? Akibat umak budak tak ndak nyusui anak. Kapan la marak lahir, la mulai meli sekian puluh kotak beteter. Kotak susu Dancow, kotak susu SGM, budak disuruh nyusu di sapi. Itu susu sapi gale itu. Bukan susu umak budak tu. Bak mani cara ni dapat susu umak budak bekotak-kotak itu. Tak ndak nyusui anak. Luk tetap belagak. Ah, supaya tetap seksi. Tetap sintal. Luk lemak ngedi. Tak tahu kamu, sangkan oleh Allah dinjuk kamu tu payudara, buah dada itu untuk siapa? Untuk anak itu. 8 jam pertamo susu yang keluar dari kamu diisap oleh anak itu, itulah yang membangun kekebalan dari penyakit dan membangun pertumbuhan budak itu supaya dia segar, normal, tinggi ni. Untuk budak itu tu. Bukan untuk yang lain. Engke milu-miluan. Nulu dari budak. Dah, lamun nak milu bagi, ada yang kiri, ada yang kanan. Deh, rusak ceramah tadi ke. Sarwenda itu nyusui anak angkat dari siapa tu? Ruben, namu ni Betran Peto, ya. Umur 11 tahun disusui oleh Sarwenda. Ayayayaya. Lamun la umur 11 tahun, kalu la lain sajaan ini. Dasar Sarwenda itu bodoh bagaan. Lamun umak di, kapan di la umur 4-5 tahun nak nyusu, eh, tak usah lagi nyusu, awak la besak nak nyusu. Nah, umak tak adil nian. Ngapo? Bapak bak jadilah jadi. Ya. Cecak. Cecak itu makanan ni apa? Nyamok. Cecak ngerayap. Nyamok terbang. Kapan nak oleh makanan uji kite? Tapi karena Allah yang menjamin, ada nyanyi ni kan, "Cecak-cecak di dinding, diam-diam merayap, hinggap seekor nyamuk, tap, lalu ditangkap." Bukan cecak ni terbang, cecak ni cuman merayap. Syarat ni berusaha, merayap cecak tadi. Kapan merayap, oleh Allah jaminan rezeki tempat tu, inggap nyamuk. Kapan inggap, tap, lalu ditangkap. Itu menunjukkan bahwa jangankan kita yang pacak berusaha, kita yang pacak mencari. Itu contoh, ya. Jadi, yakin-yakin taat kepada Allah, menjadi orang tua yang saleh-salehan, rezeki Allah yang menjamin. Karena itu, mudah-mudahan, ya. Nah, jam 12 perapat. Kamu lapar lom? Ya, aku juga lapar. Ya. Karena itu, kita doakan, semoga Dapa dan Kaza ini menjadi anak yang soleh, yang solihat. Umak ni rajin-rajin ibadat. Al jannatu tahta aqdamil ummahat, surga itu di bawah telapak kaki umak. Maksud di bawah telapak kaki umak, iki dia kaki. Kaki ke, iki lah yang nyangga badan. Artinya kehidupan anak itu tergantung bagaimana, ya, didirikan oleh orang tuanya. Kaki untuk berjalan mengarah ke mana? Artinya kehidupan anak tergantung diarahkan oleh umak ni ke mana. Jangan galak pemohong dengan anak. Budak kecik lum terti, tapi di otak ni nyatat. Otak ni ada central memory. Tecatat, dia lom tak ngerti, tapi dia, apa itu, dicatat ni. Kalu kamu pengiuk, kak gi timbul ni kapan dah besak, dia galak pengiuk pula. Kamu dikiukkan ni. Teng, teng, tong. Teng, teng, tong. Teng, teng, tong, teng, teng, teng. Yang apo mak itu? Jamu. Es krim dikatakan jamu. Sekali pengiuk. Lemak mak raso ni? Pahit. Dua kali es krim manis dikatakan pahit. Dijual mak ni, tak jual. Tiga kali pengiuk. Tak sadar kita, kapan besak, oh, umak dulu pengiuk, maka dikiukkan ni pula umak ni tu. Iyo, orang tak diinjukkan ni ke guru orang bah tu. Ha, Bah Haji beringkas. Milu mak, eh, tak usahlah. Kamu nak ke mana? Nak ke dokter. Awak nak kalangan. Ke dokter mak, iya. Milu mak, jangan. Kaki kau disontek, eh, sakit. Dua kali pengiuk. Kapan balik, mawa kangkung. Dokter mah ni berjualan kangkung. Ya. Jadi jangan pengiuk dengan anak, karena perilaku itu akan ditiru oleh anak-anak. Jadilah menjadi orang tua teladan yang baik sehingga ditiru oleh anak-anak. Anak pun akan menjadi anak yang baik, anak yang soleh, yang solehat. Ike bae. Billahi nasta'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.